Tarix kitabon obyektiv nıvıştəninin, obyektiv tayfa birliyon, tobiyon, çəvon tarixon, hukuməton, xanon həxədə həqiqəti bəbe bınıvışte. Amma ve təəssüf ki, Azərbaycan tarixədə Tolış tarixi həxədə, ya tat xalqi həxədə, ya kırd xalqon həxədə, çəvon qəhrəmanon həxədə hiç votə bedəni. Əvoni həmə nıvıştən guya azərbaycanlı qəhrəman, azərbaycanliyən türk hisob kardedən. Və i-dı kərə simvolik formədə istifadə kardən azərbaycanlı sıxani. Amma əslində bütün türk tayfaları, türk hökmdarları, türk ağqoyunlu, qaraqoyunlu, hətta min illər, həzo soron çımi bənav, hiç nıbə vaxti tırkon bekardən məydon. Məsələn, tarixədə heste Səbir tayfon. Səbir Tolışi zıvonədə səbırnəkəsonin, başkəsənlər. Əy votedən ki, Sabir tayfaları türk tayfa olub, guya ki, yəni tayfon qüdrətli tayfa bən, omən Aranədə, Şirvanədə hakimiyyəti icra kardə, 100 sor hakim bən. Amma faktiki əvon Şirvani ıştən hakimonən bən, Tolışon ıştən hakimonən bən, ıştən xanon bən. Bütün tarixi boyədə çəmə Tolışi məholədə Tolışi hakimon, xanon bən. Əvon simvolik formədə daxili muxtariyyətşon oqətə, amma çı İroni, ya bıvotım ki, çı tırk dövləton, müəyyənə, bıvotım ki, hulakiyon və yaxud co hakimiyyəton vergişon doə, həmən çəvon davonədə əsgər ədəyn, asp ədəyn, iştirak əkəyn. Yəni tarix jıqo bə. Amma faktiki tarixədə Tolışi qəhrəmanon həxədə iqlə kəlmə votə bedəni. Məsələn, peyqətəmon Səfəvilər dövləti, hə? Səfəvilər dövləti ki təşkil karde? Tolışon təşkil karde. Dədə Tolış, Məhəmməd Tolış, bəs əv çikonə Azərbaycan tarixədə nıvıştə bedə? Qəti nıvıştə bedəni. Halbuki qılə türk sərkərdə həxədə biyədə, bə çəy həxədə yaman de rəğbəti nıvıştən, har ruj bə əğlon sə dəndən ki, tırkon jıqo şücaətin, qabiliyyətin, amma Tolışon həxədə, Tolışon qəhrəmanon həxədə hiç votə bedəni. Tolışədə məktəbonədə Tolışon aid, demək olar ki, isə tojə dərson dəvondən Tolışi zıvon, 2 saat haftədə dəvardənin be, əv 17-minci, 18-minci tədris iləku, ə 2 saatşon vay bə 1 saat. Yəni faktiki bırnişone. Axı Tolış xalqi eyni zamanda, məsələn, necə ki, yo udinon heste, yo ləzgiyon heste, yo yevriyon heste. Bə çəvon məktəbonədə isə de bə 9, 11-minci sinifi dərs doydən. Halbuki çı Azərbaycan xalqi seyədə i hissə xalq Tolış xalqiye. Amma çəy məktəbədə çəy dərson nıvırədə, hiç institutədə, universitetədə Tolışi müəllim kadron hozı bedənin. Əgər hozı bedəni mümkünsə, əmi ki dəbəvone? Kom mütəxəssis dəbəvone? Əm ıştə açıq mandə. Sual işarə. Dıminci, Tolışi xalqi dı-se sa qılə şair heste. Nasiron hestin, yazıçı şairlər. Çəvon hay, məsələn, jı Əli Nasir, Xanəli Tolış, ya Vəlişah Mamu, ya bıvotım ki, Nəriman Tolış, ya çəvon isə həmə nomi vaxti bəbarde. Çəvon hay kitobon hestin. Ya Əliyar Şirəli, çəvon poveston hestin. Aytən xanımi roman heste, povest heste. Əvoni hiç məktəbədə dəvondənin ədəbiyyati, tolışi ədəbiyyati. Əgər ın 200 qılə, 300 qılə şairi, nasiri əsəron məktəbədə bə çəmə balon nıbərosnənsə, bəs tolış xalqi ədəbiyyati konco dəbəvonen? Marsədə, Ovşumədə dəbəvonen? Bəs ənə yolə bə tolışi xalqi qarşı nohəxəti, noinsofəti çəşi vəde. Tolış xalqi haqqında hiç məlumat doə bedəni, xoy bəyə. Tolışi xalqi haqqında, çəy tarixi haqqında hiç məlumat doə bedəni. Çəy nomiyən dəyişşon ka, cənubşon kardə. Çəy Tolış xanlığiyən nomşon dəyiş kə, Lənkəran xanlığışon noə. Bəs vəyə konco bəbe, çikonə bəbe? Əğlonədə kompleks yaranmış bedə. Çəmə xalqi qəhrəmon ni, çəmə xalqi tarixi şəxsiyyəton nin. Və bəvonədə xəcolət hissi yaranmış bedə. Ə xəcolət hissi haştəni ki, çəmə xalqi ədəbiyyat, incəsənət yüksək ve barzə səviyyədə inkişaf bıkə. Im yolə darde, ım ve yolə faciəy. Tolış tarixi haqqında ve odəmi tarix kitobon nıvıştə. Avropədə, Orsiyətədə, İronədə, Azərbaycanədə. Amma həminə kitobon Azərbaycanədə çəşi və çidəni. Əgər şımə bə dövlət kitobxana, kartoteka bışə diyə kən, Azərbaycan kitobxanədə, kartotekədə dı qılə, se qılə kitob heste tolışi haqqında. Əv Milleri kitobe, Pireyko, Əvəz Sadıqzadə kitobe. Всё. Guya əni hiç tolışi tarixi haqqədə, çı ədəbiyyati haqqədə kitobon nin, çı ədəbiyyat ni filan. Ki əgər bımi inanmış bedəni, bışu Axundov kitabxanədə diyə kə. Tolışi ədəbiyyati, incəsənəti haqqədə, çı şairon haqqədə ha sor 20-30 qılə kitob nəşr bedə. Amma Axundov kitabxanədə Azərbaycan dövlət muəyyən noydəni ki, həminə kitobon bıstəni kitabxanədə bınə, ni kitabxanə. Və yaxud bıvotəmon ki, tolışi tarixi haqqədə çəmə ve yolə tarixçiyon bən. Məsələn, Miller, Pireyko, Əvəz Sadıxov, Firidun Əsədov, məsələn, çı Qəmərşah Cavadov nıvıştə "Talışlar" kitobi, Əli Əbdoli tolış xalqi haqqında nıvıştə kitobon və yaxud ımoni hiç vırədə bə tolışi, Azərbaycani ictimaiyəti edast kardənin, əy nəşr kardənin. Məsələn, Firidun Əsədovi Talış xanlığı xarici siyasət, yəni çı xaric dövləti xarici siyasət kitob vardə bə. Əy dı sa qılə cəmi eksemplyarədə nəşrışon kardə, Akademiya Tarix İnstituti əməkdaşışon pəvə ka. Əv ijən kitabxanədə ni, bo ictimaiyəti ro çap bedəni, nıvıştə bedəni. Halbuki həminə kitobi 50000, 100000 nəşri əbi karde. Iştənən cəmat handəni, xalq handəni. Əv co kitobonən jıqo. Yəni faktiki əve ki, tolışi tarixi haqqədə nıvıştə kitobon tolışi sıxanışon beka. Tolış cənub jıqo sıxan nıvıştə. Bütün televiziya, radio, informasiya vasiton, bütün tarixədə, məsələn, diyə kardəni jıqo, tolışonən xəcolət kəşdəni, çəy məmuron, ko kardə məmuron. Cənub xalq. Əv cənub xalqıdır, cənub xalqı şairləri, yazıçılar, çəy yazıçiyon, çəy nasiron filan. Xəcolət nıkəşə bə vəziyyəti. Diyə kə xalqon bə çı vəziyyət noə, bə çı rujon noə ki, ımon bəştə eybəcərə cənub xalqi votdə. Bəs ə qədə Cənubi Azərbaycanədə cənubi bəy çiçi votedə? Çünki İronədə cənubi tolışən heste xo. Çəmə torpağ 1829-minci sori, deməli, Türkmənçay sülh müqavilə, 1813-minci sori Gülüstan sülh müqavilə dı po bə. İ po İronədə mandə. Bəs əv bəy çiç bıvoti, artıq bıvoti? Əv cənubi, yəni ki, tolışon cənub hissə. Məsələn, bütün şimali tolışi cənubi votedən. Və cəmatiyən məcbur kardedən. Hətta Allahşükür Paşazadə xəcolət nıkəşe, bə əzonən məcbur karde ki, bıvot ki, cənub xalqi. Əm yolə faciə ki votedə. Vey yolə faciə tolışon vəziyyət. Tolışi alimon, tədqiqatçiyon tolışi tarixi bənin nıvışte. Və tolışi tarixi nıvışte ro, əv mümkün ni i kəsəy bınıvıştın. Əv 10-15 kəs, çokə alimon, tədqiqatçiyon, i vırədə redaksiya heyəti formədə tolışi tarixi bənin nıvışte və nıvıştəninin. Mı güman kardəm ki, inşallah gələcəyi jıqo tarix, tolışi tarix bə məydon bebəşe. İnşallah de Xıdo koməki. Fakt əve ki, ədalətin bıbi, düz bınıvışti. Və çok axtar kay lazime. Mənbon axtar kay lazime. Əvoni analiz karde lazime, həqiqəti nıvışte lazime. Co çi lazim ni. Əlbəttə, tolışi tarixi kitobi bəbe nıvışte, lazime, zəruriye nıvışte. Əy ki bəbe nıvışte? Əy yüksək dərəcədə yüksək ixtisaslı tədqiqatçiyon, tarixçiyon və bəpe qırdə bıbun, bənə redaksiya heyəti tolışi tarixi bınıvıştın. Ədalətin bınıvıştın, bə mənbon əsasən bınıvıştın. Vindəş ki, mənbonışon təhrif ka, soxtə ka. Həminə kitobon ıştən tərcümə bıkə, 17-minci sori çiç nıvıştə bə. Və yaxud Abbasqulu ağa Bakıxanov "Gülüstani-İrəm"i əsəri nıvıştəşe. Əy ıştən nıvıştəşə kitobi tərcümə bıkə, de ıştə redaksiya heyəti üzvi və həqiqəti bınıvışt. Imon lazimin. Abbasqulu ağa Bakıxanov nıvıştəşe ki, Qarabağ xanədə 22000 tolışi suvari bə. Isə çəmə Azərbaycani tarixçiyon ğəbul kardənin ki, ım səhv eqıniyə. Axı bə zori yolə alim, generali bə, Abbasqulu ağa Bakıxanov. Əv jıqo səhv nəzni karde ki, həm fransız zıvoni zınə be, həm rus dili, həm fars, həm ərəb, həm Azərbaycan dili, həm tat zıvoni, əv səhv nəzni karde. Əlbəttə. Amma diyə kardə ki, bə mənbon tənqidi nöqtə nəzərdə diyə kardən ki, tolışi xalq beşo çı arə. Çəy tarix ni, çəy incəsənət ni, həmə tırkin bə. Faktiki, siyasət şedə sə həqiqətədə. Bə gəncon çımı tövsiyə əve ki, iminci ıştə xalqi zıvoni çok omutun. 10 qılə zıvoni zınəkəs 10 kəse. Əmma ıştə doğmə xalqi zıvoni nızınəkəs nonkuye, nonkuye. Əv manqurte. Əmi co cürə qəp ni bəbe jəy. Iştə xalqi adəton yodo benıkən, ıştə tolışə balon ğıymət bıdən, de ıştə tolışə xalqi imkan daxilədə çı balon xıyzon bıqətın, xıyzon soyb bıbun, ıştə zıvoniyən bəştə balon omutun, həmən tolışi ğıryəti bıkəşın. Ğıryət, ğıryət, ijən ğıryət. Çəmə ruşnəfamon əsas ğayə bəpe ın bıbu.